أيتما د يستما، السلام عليكم، بركات دارنغ غ تسدي تاماينوت وغاواس نون ما راد نش أساد. تيرمت ن أساد إن شاء الله راس تدروغ د يان أوسلماد أمقران، تسنت باهرا، الشاف سي الحسين الشيباني. سي الحسين، مرحبا بك دارنغ. بارك الله فيك. كلشي بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك، الحمد لله. ما را داخ تسنوت إن شاء الله؟ تيرمت ن أساد إن شاء الله، نسكر أسلم إن شاء الله، كان سميت لومبرين، القرب. القرب. أتنعمر إن شاء الله، أتنعمر سين طريقة إن شاء الله. ناو والمولد تزاستين تعمر. أتنعمر إن شاء الله سي صغر دنس إن شاء الله. واخا، فكاغ كولو المقادير ومزوارو، إلما را نزر غاراس ما نكسر. إيه، واخا إن شاء الله. غي لومبرين، يمكن تيزر المشاهدين، ماشي وفنف غي، وين من نفس صغر دا. زيتين، نكساس الزيت، نكساس الشكاماس، يفركين نس. إيه. لومبرين. نبي تخطو الزنت. إيه. لومبرين، دارنغ غي النعناع، إلا گيس النعناع، إلا گيس القزبر، المعدنوس. غي، إلا گيس النعناع، أتينا ياد. النعناع، القزبر، المعدنوس. الشامبينيون، هو راه سنتين champignon de Paris، نغد الشامبينيون إيمانسي. وغرف. وين غرف، إيه، وين غرف. الروز إنوا غ وامان، جلبانة، الكروفيت، الزبيب، دارنغ غي العطرية كولوت، تيسنت، البزار، سكنجبير، تصفيرة، الموطارد، تيگلاي نسمان، الفرماج نبي طريفات مزيانين ديمكا، د لاصوص ن صوجا. هكاك. أييه. غايد را ما تيس العمارة اللي س تنيت، ما را كولو يستغل العمارة. إن شاء الله، أدغيك إن شاء الله را نزري، الحاجة تنزوت إن شاء الله ستينوي، لي كروفيت إن شاء الله. ناخد زرت غي لي كروفيت، كولو خصات نوا وما خصات نوا. الروز لي نوا. لي كروفيت خصا أد ينو، عاد نزيد الشامبينيون إن شاء الله. ما را كولو الحشوة گيس لي كروفيت. أي يسنك إن شاء الله كروفيت، كولو يدخل گ الحشوة. كلشي الخير ن ربي. أييه، واخا. را نسرغ المقلة، ياك؟ المقلة خصا نيت. لا، ما تيكا كروفيت. أيه. إميك ن الزيت. دارنغ غيد الكروفيت، نسنقيت، نكساس يفركين، نسيرد ت مليح. لا، سي تصرسيم كان. نگا سنات تغنجاوين مقورنين ن الزيت. طروميت على حسب الكمية اللي دارنغ غيلاد اللي را نسنو، الكروفيت. ور اتن نبارد الزكوت الزيت. را سفلا فاتن. من بعد نزايد محل العطرية نس. أدغيك إن شاء الله، نبدو نخدم البزار، أ نخدم الشامبينيون، الفطر، باش نتسوي الفطر، نخدم الشامبينيون، النعناع، باش أتن نزيد إن شاء الله الكروفيت. أتن نبي. أتن نبي باش أتن نزيد الكروفيت. نبي، نزيد الكروفيت، خصا أد نبي. لي شامبينيون حتى يهضر ن غواد أ ترين. أييه. أور إيگان وين غرف، نتان را ت نسكر. نتان را ت نسكر، والو. باش نسكر إميك نسن ولا جا شي بركة. را ت نسنو غ إميك. أييه، غوا اور اتن نسنوي. أشكو غواد إگا بو وغرف ينوا ياد. أتن نبي د طروفا مزينين. تينوي ن الشامبينيون زوند تينوي ن الكروفيت، ور اتن نسنوي. بسم الله. راس تن نزايد غيلاد إ القمرون، نزيد لي شامبينيون. الشامبينيون. من بعد أ ناسي النعناع، ناخد تيزرت، كي يفضل النعناع. النعناع ريزميت نسمت، النعناع غ تقليزير، والمنسمات. بسم الله. من بعد نزيد أس إميك، إميك ن روماران، يازير. إيه. غيد نگا گيس غيلاد النعناع، نگا گيس المعدنوس، إميك ن القزبور، د الروماران نغد اليازير. يازير. إسم نس اليازير. را تن تبيت غيلاد، را تن تقرط مليح. إييه، أتن نقرط مليح باش أد ينو نتا د الكروفيت. بسم الله. أر تن نقرط مليح. من بعد ساعتني أنا لي كروفيت د الشامبينيون أد ينو، نزري نسكر الماريناد ن أوسلم. تيجي نسيمانس، يجي سيلي إميك ن البزار، كولو العطرية، الموطارد، لاصوص صوجا. أرزات الريحة نيكي ن النعناع. النعناع، حتى ريحة ن اليزير ولا الربيع. النعناع نسكر وفلوس، أفلوس نترا تنحمر غ وفران. أر أس نسكر نسمة ن النعناع. أر تدو ويزيد. نسمون د الربيع. أييه. زوند مكاد غيلاد. أر ت نسمون د الربيع. إيوا داك على بركة الله. بسم الله. غيلاد را نيت نزايد الربيعات اللي كولو نبي غ النعناع، اليزير، القزبور، المعدنوس. را نيت نزايد لي شامبينيون د الكروفيت، درت نصرعي. تسعة لي غير اليوم ستينوي. نزيد أس المقادير ياضنين. را ت نج غيلاد أد ينو س إميك. أييه. را د فلاتن أسن نزايد العطرية. تيسنت. بسم الله. البزار. إميك ن تيسنت، إميك ن البزار. أييه. سكنجبير. إميك ن سكنجبير. تصفيرة نغد الخرقوم أبلدي. إييه، إميك ن الخرقوم. يان نتا أيد را د يفك اللون. تن نسماس غيلاد باش اتن كلو تكشم العطرية يان. أيه. من بعد اس نزايد la sauce soja، بسم الله. يات، سنات. كوست تغنجاوين مزينين la sauce soja. نغ سنات مقورن، La sauce. نغد مقورن la sauce، س تغنجاوت مقورن ن الحريرة. سنات. سنات تغنجاوين مقورنين la sauce soja، نغد كوست مزينين. كوست مزينين. أد باهرا ور نسوكت تيسنت، أشكو تسن la sauce soja إس تسموم. أيه، صحا. بسم الله. نختي زرات كلوتن المقادير، كلوتن نوان. أدغيكاد اس نزايد الجلبانة. الجلبانة نسنوات غ وامان. نسنوات غ وامان باش أتامز ين شنا تينوي. هاد نسن الجلبانة رنين تكا امان ار تيس مزيان، أفاد دانين الجلبانة را تنو ف الخاطر نس. نكني نسنوات قبل، تلا دارنغ توجاد. من بعد، نتكا الروز، الروز تا نتا نسنوات غ وامان. أيه، تا نتا نسنوات غ وامان. من بعد، لا، ندير مي تعزا الهريسة، راس زايدن الهريسة. الهريسة نتات س ار تاكا يان باش اس إف إميك ن، ار تاكا يان المذاق. يحرو س إميك. يحرو. الحار أريتان ف الشهية. الحار دايمًا أريتان ف الشهية. ار إتنورزوم الشهية. ناخذ تيزا سنة فاطمة، بسم الله. ار تاكا اللون. يلا دار نسرع يفولو المقادير. ايه. نضرب يدي قيمة كل سوق كل نجاك كلو les ingrédients. Alors دغيكاد أنزري أنعدل إسلم. رانا شغلت الحشوة يات أتنو. تزرام المقادير كلو لي يس نكا، را ت ناج أتنو، را نماتي س إسلم. تعدل الشاف سي الحسين. سيسنا راه العقل ما راد أسيس. نحتاجا س يان pinceau. معلقة ن la moutarde، سيخصو الزون. أنا إسلم را ت نتنورزوم غيا تيغا، باش أنا فاتني كيس نكي الحشوة، نكاس العطرية، ندهنت، عطني نزغور غيلاد س la moutarde. Voilà، الجهة ياضنين. بس نسير نفس الطريقة. ماشي بركة. أدغيكاد اس نسكر إميك ن تيسنت خصو الزونس. La moutarde ar dis ttacka d iselman, ar dis ttacka ḥta d ufullus iɣ ra t nckem s ufran, iɣ ra t nɛemmer. Ufullus. Nsker lḥucwa wala kra, rad as nzɣur la moutarde. Lbẓar. Imik n tisent, imik n lbẓar, imik n skenjbir. Lxerqum tibtest. Iye, tibtest-nni. Imik n la sauce. Iye, imik n la sauce soja. Imik n lxerqum, s uẓẓun. Mn bɛd, as-nsekk ccita, bac ad kullu tamẓ nefs lmadaq wala berra. Kna xti ẓert. Ṣafi, Allah yejɛel ci baraka a Faṭima. Ṣafi, yuda. Winna ṣafi. Wit. Yan imik n zzit tabldit a Faṭima, xti ẓert. Ṭṭariqa-nnes nesker zzit tabldit. Hakkak lweqt li as kullu nga lɛeṭriya-nnes, nga as la sauce soja, nga as la moutarde, rad as ntffi imik n zzit tabldit, bac a yamẓ imik n ssent-nnes, ad as-if imik, ra isufu s imik. Ra t kullu nzɣur ɣilad, ra as kullu ntgga lɛeṭriya yan. Hati-na-yi-d ɣa tujad. Barka, sidi. Faṭima. Mn bɛd ad-ddal a Faṭima. Ḥta ikcem in ca Allah afran in ca Allah. In ca Allah. Iɣ tlla dar-nneɣ ɣid ṭṭawa, neɣd laṭa lli ra ikcem s ufran, nsers flas papier cuisson, ntafra nsers iselman. Ḥta, in ca Allah, dak ad nwa. Ur naqil ad nxed, as nzid imik n tisent, neɣ ad nzid imik n lḥar, bac nzid as imik n lebẓar, bac ad nurẓem ccahiya. Voilà. Akli s inna ccaf, iɣ tella lhrisa ad, yimast, ta nttat ar dis ttacka. Adɣikad, in ca Allah, as nzid imik n rruz, imik n zzbib. N zzbib umlil. Imik n zzbib umlil. Voilà. Ḍaruri a tn tajjt ɣ waman, ad isnerqed acku nta aṣlan ilggwaɣ, irxa ticcit. Lfromaj. Lfromaj azeggaɣ, nbbi t d ṭṭruf mẓẓin, zud ɣikad li tmnadem, ra tin d nzayd i lḥucwa yan. Acku lfromaj ur nufa tin deg lweqt li ɣa tnwa lḥucwa, ra ifsi, nukni nra t ɣikad, a yamẓ ɣar imik n rrɣa yan. A yamẓ imik n nsemt, yamẓ lfurma-nnes. Neɣ sin nḥukka, ur nay ibayn kullu ɣ la recette. Umma xti tiglay n ssman, as nsker décoration. Bɣa kad ya kullu ttnxelḍ lmaqadir. Ar nesreɛay lmaqadir lḥucwa. Ṣafi. Zzit tabldit. Imik n zzit tabldit, acku nessnwa t ɣar s zzit tarumit. Ɣilad ra t-nessems s zzit tabldit. Bismillah. Ra nzri ɣilad bac a nɛemmer islem. Rad ak-amẓeɣ islem ḥaqqan, tɛemmert s lḥucwa ya. Ṣafi. Adɣikad a t nɛemmer s lḥucwa. Tekra lmuɣref-ina ɣid. La, tinayet. A t nɛemmer mliḥ. Tẓert lfromaj, ɣer-i tamẓ lfurma-nnes. Iye. Neɣ ɣir tinḥukka, ur nay ibayn kullec. Lalla Faṭima ɛlay. Umma lḥucwa ɣid, in ca Allah, tasaɛt lli ɣ inwa, as nskr, in ca Allah, f ṭṭrufat. Ra gis nskr zud lgarniture ɣ tama ns, yak? Zud lgarniture ɣ tama ns. Walakin aslem, bac ur inrẓem, li ṭṭariqa nnas, in ca Allah, a t namẓ s kra n tɣawsa. Iye, ḍaruri. Bac a tɣama lḥucwa ɣ ugns ns. Kullu t ra inwa, ur a itnrẓam. نسوكاس يميك ن زيت تاروميت. دارنغ غيد سين طروفة ن papier aluminium، نزغور تن س يميك ن زيت تاروميت. را سيسن نسمون يسلم، باش لوقت لي غ را ينو، أ تغاما الحشوة يان غ وقنس نس، أد أور يفروري، ولا تفي د الحشوة يان زغ وقنس نس. المدة ن تنوي نس تقريبًا، لا فاطمة، 20 دقيقة، الربع ساعة. كل صغيرة غادي ن وسلم. أسلم يوهن خصني وينس، ولكن الحشوة لي خ توزومت نس كلو تيا déjà تنوا. 20 دقيقة، نص ساعة، أختي نويت نص. 20 دقيقة، ربع ساعة، كلو. هاكاك. تزرام، إيماناين نغ، غيلاد تاغاراست لي نسكر، تاوريقت ن الألمنيوم، كلي س ت نومز، نسمونت، لي خ ت نوضا تقا زود كرا ن يفيلي نغ د كرا ن السمطة. هي زود كرا ن السمطة مزين، نامز سيس أقنس ن يسلم، باش أ تغاما الحشوة غ وقنس نس. غيلاد را تن نشكم س فران، ياك؟ بركة. بغيت كرا إن شاء الله تن نسكشم س فران إن شاء الله. درجة الحرارة تقريبًا مشتا؟ درجة الحرارة 180. 180 درجة، تقريبًا 20 دقيقة، الربع ساعة. إن شاء الله. إيماناين نغ، يسلم نغ هاتي د نوجاد، را تن نشكم س فران، درجة الحرارة ن فران 180 درجة تقريبًا، را تن نشكم 15 دقيقة أر 20 دقيقة، نوري د إلما باش أ تيد نكيس، نسكر اس أسفالكي نس، نقدم اونت بالصحة والراحة. إيماناين نغ، يسلم نغ لي نعمر هاتي نوان غيلاد، تزري 20 دقيقة تقريبًا، را تيد نكيس، سي حسين. واخا. على بركة الله. يمقروفوز. صحيح، شي شوية، سيدي محمد الخطيب. يصعب شي شوية باش أ تيد نكيس. تمام. را داغ ناسي التبصيل لي غ را ت نق. إيه. لي غ را ت نقدم. أيوا. يصعب شي شوية باش تاسي التبصيل. يصعب يعني. الا الفاري ميك ن الخاطر. ولكن ماشي مشكل. يخصا ياس ميك ن الخاطر. يميك س يميك أر تيد تنقارا د papier. لابد ولا ضروري. را نبي تاوريقت ان. إيه. باش أ نافاد نكيس يسلم، أشكو يسلم تبارك الله يمقور، تيلي سول الحشوة غ وقنس نس، نسن يسلم الوقت لي غ نوان أر تيلقويون س يميك، يخصا د اس نف الخاطر الوقت لي غ را ت نسمتي، باش أور يفروري. أيوا، على الله هضر، لا فاطمة. إيه، غير س الخاطر. غير س الخاطر، بسم الله. على بركة الله. هكاك. الحمد لله، كلو تزري بخير وعلى خير. يقورا غيلاد papier aluminium، أ داس ت نكيس نتا. تزرام، الوقت لي غ را ينوا يسلم، را يتغاما يومز la forme نس، أور را يتفروري، أور را تفاغ الحشوة، تغاما غ بلاصت نس. تغاما غ بلاصت نس، صح. هاد غير كين نسير الدقيقة أنا سنات ن décoration. را ت نسفالكي س تقلاي ن السمان. د يميك ن مطيشة مزين، د يميك ن القمرون. لا فاطمة، أنا المقلة نا. غواد نايد لي نوجا قيس يميك، را ت نعدل غا مثلًا، را ت نسرس خ تاما ن يسلم. را يق زود les garnitures. هاتي كلو تاد نعمر غوي. بسم الله. أس نسكر زوند la garniture نس نتا د الحشوة. هادي la garniture أد تباين، أ يباين ما يلان غ الحشوة ن وقنس ن يسلم. Les crevettes. الكروفيت اد، نستي يان مناوت ن القمرونين، نسوكا تنت د المقلة س يميك. تنت د المقلة، يعني، يميك ن الزيت. إيه، زقاغنت س يميك باش أ داغ فينت الديكور اد لي تزرام. نقا الكروفيت باش أ يباين ماس الكروفيت نقا ت غ الحشوة. مطيشة غير أ سيس نسكر الديكور. حتى زرت س كرا ن النعناع. مطيشة مزين، نبيت ف مناصة، نسوكاس الموس ف سنات توال، نقيس يفر ن النعناع، باش أ داغ يفي يميك ن شكل يفولكين. والله يجعل شي بركة. تبارك الله عليك. مكاد لي تزرام، إيماناين نغ، يسلم نغ هاتي نكملت. الحشوة لي غ د ياقورن نسكر سيس la garniture غ تاما نس. نزينت مكلي ساون نيغ س تقلاي ن السمان، مطيشة مزين، tomates cerises، يميك ن النعناع د يميك ن الكروفيت لي نسوكا المقلة. أر باهرا فلاس نسنيمير ف تيرمت نغ ن غاصاد، الشاف نغ سي الحسين الشيباني. بارك الله فيك. لي بدا ياغ د يتاوين تيرام يفولكين، لي غ يسوسمن، نكني ولا إيماناين نغ. تنميرت نك باهرا يفلوجان، را ك نج أر الحلقة نا د يوشكان إن شاء الله. أي، آمين إن شاء الله. تنميرت. إيماناين نغ عزانين، الحلقة ن غاصاد نهيت، دارنغ يسلم ن القرب، نعمرت س الحشوة، تزرام تقريبًا كلشي المقادير لي قيس نقا، تزرام ماميك س ت نسنوا، نفا ياس تقريبًا 20 دقيقة، 15 دقيقة، هايلي غ ينوا. جربات ت خ تكما نون، هاتي را كن باهرا يسوسم. ونا يران أ يسقسا خ كرا ن تغاوسا، يا ونا دار كرا ن الاقتراح، الإيميل لي تاناييم غيلاد ومياز ار نون، maranchghassad@snrt .ma. أر سنيميرغ كلو ميدن لي غ يتابعان غ واس نق، غ وقنس ن تمازيرت ولا برا، وجيغ كن غ صحت د لهنا، أر تاسوديت ان د يوشكان، يخ ت ينا ربي.